Stéphanie nit icinikason, Stéphanie Moar. Ota nit otamiron école secondaire, cuisine, depuis un an. Ni micta sakitan kaie nin e tcipakweian. Micta. Nte ni ki ican en formation, parce que je voulais apprendre plus nte. Mi di kone, mi tiko jis ne koan. Ote, ota nit otamiron, ni micta sakitan avec les jeunes e otamiroian. Ni wapatarawok kaie nin tante. Tan e totcikatek e ocitaniwok kekocic. Tan e icitcikatek kirika sine la cuisine, e tcipakwaniwok. Ni wapatarawok, ni witcihawok kaie nin e ici kiskeritaman. Ekoci ne barasta milidjin. Mi jargano ekoci. Ke ujo. Jina. Marshon nte kaie nin matci nte yok shisho ocitan. Oni nte kaie nin e totaman ka ici opikiian. Mende modi fing ni toten mitci. Warsh kone kaie nin kitci ocitaian kekocic. Matci nte e ki ici opikiian nte notcimik. Ekoci darak nte ka iteritaman. Anotc ni wetisinanon, mitci propane, brûleur. Anotc ne ye zinde weckatc. Weckatc kotowanik tara ki tcipakasowok. Micta kone fiers parents de moi là, anotc da jingene ne meitan. E icinakok kaie nin anotc. Mende skat ni ki iteriten kaie nin keshko. Kaie nin na romak, kitci koski pitikeian, osam e tatcik nitcanicak. Kitci mirakaniwitcik, kitci micarik nehe e ici kiskinohamasotcik. Kitci kine dogo ni kioro. Leur espace tana kitci nte. Kitci kine morobo zubari dike kiskinohamasotcik. Ango robot ndar matsnero yoro. Mitci nte ninan nte ka kiskinohamasoiak, on avait notre espace à nous nte. Kishta murobren, ekote sa e ici wapataman, ekote botar matske oro.